Shvngbe kà svng pà mvrá. Dvni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m Gvray mungkà, Màkór Bùshà Mungkà 10 tøt 1 ciq kèní 12 ciq høq tashà nø nv̀nggùn dø shvlv́m wàí. Døngku vkvng mvdaq we. Yesu nø we gwv̀lwang kèní búngá mì nìnø Yordan tìwàng kupà Yuda gwv̀lwang svng tuá mì. Vsvng luksuk nø vrá tiqkvt ang yv́ng svng kø̀m ráì, ang ang wá yadø angí angmaq svng shvngøtnòe. Wekvt Farisirì nø ang svng vløtlv́m dì ráì nø, lvngàré tiq pèí ang chø̀mmè svng gordaq mvdaq ma wa røtnòe. Angí angmaq svng, Moshií namaq svng kadø dvkv́m yv̀ngshà ma á lòe. Angmaqí, Moshií nø chø̀mmè gor kàru zí dv́ngí nø ang chø̀mmè svng gordvng íe wa nø vkv́ng zí yv́ngà á lòe. Yesuí angmaq svng, namaq nø èzaqnøng rvt angní dvkv́mkà welòng nàruā yv̀ngshà we íe. Inìgø muqlàng rvgaq nv̀mlat má nò yv́ng kèní Gvrayí nø angní svng svma lvngà shvgøp mv́n yà ngà. Wedø í rvt lvngàré nø angpè angmè kèní rárshì nø ang chø̀mmè nvng vzø̀mv̄me. Weyv́ng kèní angní nø tiqshøng tiqgóng wa íá mì. Wekvt kèní angní nø vní gǿ nø mvíá mì, tiqshøng wa íá mì. Wervtnø Gvray dvhǿmshaq lòng svng vsvngí laq màdvkangò a lòe. Angmaq chø̀m vdòng svng gòngá mì mèpvng coqcv́nrìí vrá ang svng wedvng røtnòe. Yesuí angmaq svng v̄l we nø, kagǿ ínìgø ang chø̀mmè svng gorò nø dvgá tiq mè nvng dvzømshìvm gǿí nø ang chø̀mmè svng vléò we nvng dvchvp mvrà wàò we íe. Vrá svmaréí gø ang chø̀mmè svng gorò nø dvgá tiq pè nvng shvzøngshìvm nìnø angí gø dvchvp mvrà wàò we íe a lòe. Mungkàì tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ rv̀m dv̀m Gvray mungzv̄ng lòng laq tuq daq. Shvngbe kà svng oqà.